Республикаса стадионын ӧтпырйӧ восьтісны кык спортивнӧй зал: бокс да спортивнӧй борьба кузя. Артмис тайӧс вӧчны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй уджтас серти. Водзынджык тайӧ жыръясын вӧлі кафе. Водзӧ висьталас Павел Королёв. Том спортсменъяс пессьӧны выль вермасян ковёр вылын. Апрель квайтӧд лунӧ нин пансяс гырысь ордйысьӧм, кӧні ковмас петкӧдлыны став вын да кужӧм сям. Колӧ пасйыны, тадз ныв-зон тренируйтчисны лесозаводын, но збыль вылас кӧ стадионӧ вуджӧм бӧрын, секция позьӧ шуны бӧр воис гортас. Вообще вольная борьба, она здесь и базировалась до этого. Тадз вермасьӧм секция пыр тані меститчыліс. Тані колисны важ традицияяс. Век тренируйтчылім республикаса стадионын. Бӧрас вуджим лесозаводӧ. Дерт, сэн залыс тшӧтш зэв бур. Но сэні песӧны вир-яй ыджыд опыта нин спортсменъяс. А тані залыс медводз челядьлы. Кыдзи вермасьысьяс, боксёръяс тшӧтш вуджисны республикаса стадионӧ лесозаводысь. И таысь ёна нимкодь спортсменъяслӧн бать-мамлы. Ӧд ӧні оз ков новлӧдлыны челядьӧс карлӧн мӧдар помас. Это место удобно тем, что располагается в центре города. Стадионыс меститчӧ кар шӧрын, татчӧ ветлӧны автобусъяс. Ставныс тӧдӧны, кыдзи татчӧ воӧдчыны. Орччӧн школаяс. Та вӧсна чайта да, миян секцияын кутас водзмӧстчыны уна челядь. Тшӧтш сэки стадионын прӧст жырыс сэсся абу. Бӧръяяс регыд вуджасны спорт сикас петкӧдлысьяс, мый оз на ёна сӧвмы миян регионын. Но та дырйи сійӧ ёна воӧ сьӧлӧм вылас том йӧзлы. Автомобильный спорт будет открыт тоже на западной трибуне. Автомобильнӧй спорт восьтасны лунвыв трибуна бердын. Сэн улас эмӧсь жыръяс, кытчӧ регыд лӧсьӧдасны картинг да мотоциклетъяслы сиӧм секция, медым челядь кужисны дзоньтавны да вӧдитчыны техникаӧн. Бергӧдчыны кӧ бокс да вермасьӧм дорӧ, колӧ пасйыны, сентябрын сэні кӧсйӧны содтыны тренируйтчысь ныв-зонлысь лыдсӧ. Гижӧдчыны позяс августын. Секция позяс ветлыны дон босьттӧг. Павел Королёв, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал.